Sakantikon rimchaksoa, na·simang angna ka·sagiparang ong·ani anga bibira. Anga video mongsako tariatna sikenga. Na·simang namnika ong·ode like ka·bo, share ka·bo, comment-o janapatbo. Anga kan·dikgipa angni video-o da·o aganatna sikenga. Mongsongbate angni video-de da·o poraienggipa bi·sarangna scholarship-ara maidake man·ja sokningjaenga. An·chingni manderangko man·na kragipa sal saleng mijamangmang bia aganatenga. Chinga centre-ode bi·sarangni scholarship-ko out ka·ataha. Indiba maidake state sorkariara uko on·kujaenga ine mingna bia argue ka·emna aganata. Uni gimin state sorkarirangba uko niroke on·atpaode nambatbebea. Maina anggita dakgipa guardian-rangde bilongen kosto ong·a. Bi·sarangna dakchakatna namen neng·a. Jeba ong·bo uamangna dakchakatpaode bilongen mitelbegenchim. Angni mande bi·sade da·o ia antion matchotbagenok final ra·emina. Shillong-oni i·banajok. Indiba biade scholarship man·genchim ong·ode aditan sep ong·genchim ine mingna angni mol·molani ong·enga. Uni gimin bang·a guardian-rangan ia scholarship-ni gimin sengsoenga, nambagenchim, nambagenchim ine mina. Uni gimin ka·sapae bi·sarangni scholarship-koba seng·gnange on·atpagenchim ong·ode, bilongen mitelgenchim ine anga kan·dike video aganatpana kusi ong·bea. Sakantikon miteljok.